Ed è entrata sempre, ti ho detto, nei punti critici finali. Eh sì, la mette. E quindi è stato... Ciao. Faccio, se vuoi ti massaggio io, patata. Lato debole. Vieni a casa nostra. Occhio. La borraccia è un ghiaccio. Ti ciocco come una lama. Me lo fate? Punto, punto. Perfetto. Dai, dentro. A cavallo. Basta che due botte! Mi tengo papà. Altro punto, altro punto. No, due, due, due. Dai. No, oh raga, basta! Zio, basta! Con Trieste, parlava di Trieste? Pazienti!